Banyak penyanyi, tapi kasihannya dong seng bisa berkembang. Kayak nanti, mohon maaf. Iya. Kayak nanti orang bilang panas-panas tai ayam gitu. Iya, betul. Itu kakak setuju seng e? Nah, mungkin par beta itu kekurangannya adalah katong seng ada wadah. Apalagi Pastor Bobby kan pasti ingat cerita soal talenta tuh. Apa lagi itu? Oke, kembali lagi bareng kita di sini dalam AMP Update Volume 2 by Maluku Youth Creative Hub, Empower Youth, Empower Future. Bareng Bobby di sini. Beta David Rampisela. Dan beta Darli Lekatompessy. Oke, nah kita bakal ngobrol-ngobrol nih terkait apa yang akan kita bahas tentang AMP. Ya. Dan udah bareng-bareng kita ada Darli di sini, kita bakal tanya-tanya dia kali ini. Ya. Kita nggak sidang dia, tapi karena dia cewek sendiri, ya nggak apa-apa ya, Dev, ya. Kita keroyok aja dia. Ya, dia harus disayang-sayang, karena dia ini salah satu performer. Oh, gitu ya? Dalam album AMP nanti. Wow, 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 wow. Oke, kita boleh tanya-tanya ya. Kalau bahasa Ambon tanya kan nggak enak gitu kan ya. Siapa tahu udah ada yang punya kan ya. Kali ini tentang podcast, tentang apa yang kita mau bahas tentang AMP ini ke depannya. Mau tanya-tanya banyak hal nih dengan Darli. Nggak apa-apa ya, aman ya, kita tanya-tanya ya. Aman, Kak Bobby. Siap. Kok enak ya suaranya ya, Dev, ya? Betul, betul, betul. Kali ini di volume 2 jadi berwarna karena ada ceweknya gitu. Iya, betul. Kemarin kan kita sesama. Langsung kita hapus aja yang volume satunya. Oh, jangan, jangan, Dev. Jangan, jangan, Dev. Emang sebelumnya itu nggak berwarna ya? Oh, iya. Seng berwarna begitu? Bukan, nggak seseru sekarang gitu. Oke. Maksudnya ada cewek kan jadi energik lah, gitu. Jadi, thank you ya, Darli, udah datang di sini ya. Sama-sama, Kak Bobby. Gua tahu banget lu sibuk, tapi ya kali ini kita ganggu dulu waktunya. Thank you. Oke. Nah, kita mau tanya-tanya banyak hal nih, Dar. Kenapa, jadi kenapa ya? Iya. Bukan itu pertanyaan pertamanya. Boleh dong cerita gitu, siapa sih kamu ini sebenarnya gitu? Kamu boleh cerita tentang dirimu nggak sih? Aduh, tadi kan su bilang ya, beta Darli Lekatompessy. Iya, betul. Memang di Kota Ambon banyak yang seng kanal beta, karena beta adalah orang yang biasa-biasa saja. Followermu banyak loh di IG. Iya, tapi sekarang lagi, apa, sementara seng... Oh, gitu. Iya, main. Seng aktif. Iya, seng aktif dulu. Oh, oke, oke. Aktif sih, tapi... Nggak seaktif dulu lah gitu. Iya. Nah, tentang dirimu lah kamu cerita. Iya. Dari masa kecil. Boleh, boleh, gitu. Kalau kecil itu, apakah harus bilang? Boleh, boleh, kecil-kecilnya kamu. Terlalu panjang mungkin, dari lahir boleh. Kamu kecil, maksudnya dari kecil udah cantik, misalkan, boleh juga gitu ya. Jadi waktu ini kan kaitan cuman nyanyi. Oh, iya, iya. Nyanyi itu, kakak, toh? Iya, betul, betul, betul. Iya, jadi awal beta nyanyi dan kenapa sampe kaka dong bisa panggil beta soal nyanyi ini. Oke. Jadi, awal beta nyanyi itu, memang dari kacil beta suka dengar-dengar musik karena papa itu biasa putar lagu. Oke. Ada lagu rohani, kemudian lagu anak-anak. Oke. Nah, beta suka nyanyi gitu toh, ikut-ikut nyanyi. Sampe beta SD, tapi beta seng pernah tampil. Seng pernah tampil, karena par beta nyanyi cuman sekedar hobi. Oh, oke. Hobi. Terus dulu waktu SD, beta tuh termasuk anak yang fokus sama pendidikan gitu. Jadi bayangkan dari beta kacil tuh beta kaya seng terlalu mau iko lomba-lomba. Iya, iya. Beta tuh dari kacil sudah jadi anak yang pemikir, "Ih, kalau misalnya beta iko lomba nyanyi," padahal pengen nih. Ya, beta pengen iko lomba nyanyi. Pernah dulu ada Idola Cilik. Oke. Beta tuh mau iko. Iya, iya. Kaya, "Ih, pengen, pengen." Terus berangkat ka ini, ka itu. Ya, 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 ya. Tapi ikut nggak sih? Tapi ikut nggak sih? Seng iko. Oh, oke. Toh? Seng iko. Karena beta pikir, "Ih, kalau beta berangkat nih, nanti izinnya bagaimana?" Iya. Bayangkan seorang anak kecil, kaka. Wow. Seorang anak kecil bisa pikir, "Ih, nanti, iyo, izin bagaimana, sekolah bagaimana, nilai bagaimana," toh? Gila. Nah, tapi beta, ya sudah, jadikan beta punya hobi untuk nyanyi di gereja. Oh, akhirnya jadinya turun ke pelayanan begitu bahasanya ya? Betul. Oke. Terus awal beta nyanyi di gereja itu, memang sebelumnya waktu SD, katong suka nyanyi juga di gereja, tapi seng terlalu sering e. Nah, waktu beta SMP, beta nyanyi, pertama gereja yang beta nyanyi itu di Gereja Maranatha. Wow. Gereja Maranatha Ambon. Pertama tuh, iya, pertama. Itu umur berapa pertama kalinya mau nyanyi di gereja itu? Itu sekitar kayaknya 12 tahun, kapa SMP kelas 1. Oh, oke. SMP kelas 1, oke lah. SMP kelas 1. Nah, terus waktu SMP itu beta mulai banyak nyanyi juga, karena di katong pung sekolah SMP Negeri 4 Ambon, itu tuh ada... Sama, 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 sama. SMP 4 juga? Bukan, bukan, bukan. Di Jakarta, maaf. Oh, bukan. Oke. Lalu, lalu, lalu. Maaf ya, Kak, ya? Iya, nggak apa-apa. Nah, jadi di SMP 4 itu ada grup biola. Oke. Kaka tau? Kaka Is. Iya. Iya. Halo, Kaka Is. Halo, Kaka Is Latuheru. Kaka Is. Kaka Is waktu itu dari di sekolah Kaka Is jadi apa? Pelatih? Iya, jadi pelatih juga. Kaka Is itu beta pung tamang satu kelas SMA. Oh, kan? Iyo, luar biasa e, luar biasa. Jadi, nah, kelihatan tuanya sebenarnya. Iya. Oke, lanjut. Dan katong hari itu angkatan pertama. Oh, iya. Oke. Beta penyanyinya sampai lulus. Oke. Jadi biasanya katong dipake di, apa, acara-acara di Kota Ambon, misalkan kayak perayaan HUT Kota Ambon, kemudian dinas-dinas apapun yang mau acara. Iya, betul, betul. Apapun itu tetap panggil katong. Oke, oke. Dan biasanya katong promosi juga, sebenarnya seng ada niat promosi sih, tapi bagaimana caranya katong mengembangkan katong punya itu biola dan orang bisa makin kenal katong, itu lewat gereja. Oke. Jadi katong pelayanan, bukan hanya itu, apa namanya yang tadi beta su bilang, lewat kegiatan-kegiatan lain itu tetap katong dipanggil. Makanya dari situlah beta mulai dikenal. Oke. Wow. Dikenal bukan beta sendiri, tetapi dengan teman-teman biola juga. Oh, oke, oke. Nah, sampe beta SMA itu, apa namanya, kalo ada lomba beta juga ikut. Oke. Nah, cerita lucu juga, waktu beta... Oke. Ini orang bilang, kalo seng niat tuh akan terjadi. Apa memang bagitu, Kaka setuju seng? Betul, betul, betul. Bisa jadi. Kalo orang bilang iseng-iseng berhadiah begitu ya? Ya. Betul. Jadi awal, itu kayaknya awal orang makin banyak kenal beta juga, waktu beta ikut The Next Boy and Girl Band. Oke. Wow. Iya, iya. Wow, wow, wow. Itu di Global TV. Iya, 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 iya. Global TV, terus awalnya tuh beta kayak cuman ikut saja, pas beta tau hari itu audisinya di Hotel Amaris ya, iya, iya, yang di KFC itu. Iya, betul, betul, betul. KFC disensor kah? Seng papa. Iya, nggak, it's okay. Seng papa, seng papa. Aku suka KFC. Masuk dong. Yes. Ayo, boleh kita undang. Nah, terus waktu beta ikut audisinya, waktu dibilang gini, "Kak, kalau misalkan kamu lulus, nanti kamu ditelepon." Terus kan ada nomor perusahaan, itu kan Kaka, jadi kayak lebih dipercaya verifikasi toh, verified gitu. Lalu dong bilang gini, kalo memang ada yang mengatasnamakan dong, tapi nomornya kayak nomor biasa begitu toh, nah, itu berarti bukan dari katong. Ya sudah, setelah dari itu beta seng terlalu banyak ini, karena beta pikir, beta nih anak SMA, mau fokus juga. Beta tuh paling... Akademis. Iyo, akademis banget, Kaka. Belajar ya sukanya ya. Jadi, iya, non-akademik itu tuh kayak, apa orang bilang? Mengganggu. Bukan mengganggu juga, iya, nomor dua lah. Jadi seng terlalu fokus gitu. Padahal ternyata dari yang beta pikir sebenarnya itu biasa-biasa aja, ternyata bisa membuat beta di mata orang tuh kayaknya luar biasa kapa e. Wow. Aduh. Wow, wow, wow. Oke. Aduh, oke. Jadi langsung pas beta ditelepon nih, awal waktu ditelepon langsung dong bilang kata, "Kami dari ini, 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 ini." Terus dong konfirmasi to, dong tanya beta punya nama, dong sebagai memang bukti kalo itu memang dari dong. Oh, iya, iya. Sudah, ternyata beta lolos, lolos lah. Di saat beta lolos, beta seng sangka beta lolos to, karena beta pikir, "Ih, ini beta cuman iko-iko saja to." Iya, iya. Sudah, waktu beta lolos, beta berangkat. Puji Tuhannya beta tuh ternyata jadi anak yang paling muda. Anak yang paling muda di situ, terus beta, itu kan buat girl band ya. Iya, iya, iya. Girl band, jadi harus disaring dulu. Iya, iya. Bukan kayak Indonesian Idol tuh kan cari pemenangnya. Iya, betul. Nah, ini dibuat girl band. Dibuat, iya. Jadi harus tau nyanyi sama dance juga. Iya. Asik. Terus gitu. Kamu, ya, iya. Udahlah, orang Ambon kalau dance mah bisa lah ya. Aduh, Kakak. Oh, kamu bisa nggak? Suka, suka. Oke. Tapi bagaimana katong benar-benar all out gitu ya. Iya, betul. Oke, oke. Walaupun memang di sekolah seng terlalu itu, nyanyi juga kayak udahlah sampingan aja, kalau dipanggil ya sudah nyanyi. Ya sudah, benar-benar all out, ternyata itu juga menjadi pengalaman yang luar biasa par beta. Dari situ orang kenal beta tuh langsung, "Oh, dia ikut ini, dia ikut ini." Nah, setelah itu langsung beta kayak pas pulang dari audisi, waktu itu beta seng sempat lanjut juga, karena mungkin dari segi umur yang paling muda, karena ada persyaratannya juga, dan dong punya juri kan tau to. Iya, betul. Dan pas sampe di Ambon, beta langsung kembangkan gitu, kayak ada nyanyi di kafe, terus lanjutkan, ada nyanyi kafe beta mau, pokoknya job apapun beta mau. Beta mau. Wow. Berarti gini, berkembangnya potensi nyanyi atau apa, jadi akhirnya kamu suka nyanyi dari orang yang suka belajar itu waktu selesai dari audisi. Audisi itu? Atau gimana? Ya, dari audisi itu sebenarnya. Oke. Iya, kayak membangkitkan beta punya semangat dari situ. Meningkatkan lagi. Rasa percaya diri, rasa percaya diri. Iya, kayak langsung kayak percaya diri. Oh, ternyata beta bisa e. Oh, ternyata, dan, iyo gitu. Beta langsung kayak, "Oh, ternyata beta potensi juga bisa di sini," gitu. Cuman kadang begitulah, kalau katong keinginan besar, tapi lingkungan dan toh, kalau orang tua juga mendukung, cuman kan belum dapat orang punya circle yang toh bisa mendukung. Wah. Ya, susah juga toh. Betul. Ya, butuh lingkungan yang memang mendukung hal tersebut juga, ya. Oke. Banyak, ada beta punya kayak teman-teman mau juga, tapi kalau mereka seng di bidang itu, ya sama aja bohong toh. Betul, betul, betul. Jadi itu, akhirnya sambil beta kuliah juga, beta tuh selalu berpikir begini, "Ih, coba e, coba adakah yang." Ya, apa nih, apa nih, apa nih? Yang bisa jadi manajer par beta gitu toh. Oh, iya, iya, iya. Pengen juga sih, kayak ini beta rasa beta bisa, tapi kalau dibiarkan bagitu saja kayak kok, toh? Oke. Kakak bisa paham sih. Jelas, jelas, jelas. Pengennya begitu, tapi. Beta pikir wadah ini bagus banget nih untuk kamu ada sama-sama dengan kita. AMP tuh kayaknya menjanjikan banget tuh untuk kamu bisa go ke next level selanjutnya gitu ya. Dari semua yang kamu udah buat, kamu nyanyi, ada di gereja, bahkan ikut audisi-audisi, semuanya. Sebenarnya genre apa sih yang kamu suka dari semua genre yang ada? Atau kamu memang semua genre gua makan habis? Atau ada sesuatu yang paling deket banget dengan kamu, satu genre gitu? Kalau soal genre sih, beta lebih sukanya pop. Pop. Kalau pop, tapi dari beta punya orang tua tuh, karena memang bukan hanya di nonakademik, Kak e. Iya, iya, iya. Di akademik pun juga beta orang tua tuh kayak bilang, "Jangan cuma tau satu, harus samua." Makanya, walaupun memang beta seng suka, contohnya tuh beta seng suka lagu dangdut. Oke. Beta pernah manyanyi lagu dangdut, dan itu memang stenga mati, walaupun memang banyak orang yang. Awas, Kak Bobi tersinggung itu, Kak Bobi punya dangdut. Iya, gua fans berat banget. Iya. Mohon maaf, Kakak, mohon maaf, pecinta. Iya, maksudnya bukan seng suka karena ini. Kayak beta itu kayak benar-benar keluar dari zona nyaman loh. Iya. Apalagi kan orang Ambon tuh kan, toh? Tapi memang nggak gampang juga untuk nyanyiin dangdut. Iya. Nah, karena sulit, makanya beta kayak rasa, "Aduh, beta seng, iya, kayak seng bisa." Tapi coba-coba lah, lumayan lah. Memang seng bagus amat e. Seng bagus amat beta nyanyi akang, tapi bisa. Intinya semua genre. Beta, dia, iya, harus. Gila ya, profesional banget nih orangnya. Nggak salah sih kita bawa dia untuk ngobrol-ngobrol sore ini. Dev, mau nanya apa lagi sih nih buat nih ya? Beta kan, apa namanya, tau dia tu dari katong tamang lai, Kim. Ah, oke. Kim tu beta sebut dia nama inisial saja. Iya. Fendi Likumahua. Wah, itu inisial ya itu ya. Panjang loh itu inisialnya. Itu tu Kim yang kasih kanal beta. Sebenarnya bukan, jadi beta tu lia Darly di Instagram begitu to. Lalu beta lia, "Kim, kanal ini seng?" Karena Kim ni kan de kanal samua orang di Ambon to. Betul. Akhirnya Kim yang kasih kanal lah. Dan memang Darly ni par beta ni paket komplit lah, to. Kayak gitu. Darly, beta su lia-lia de pung video-video menyanyi lama-lama gitu, ih, bagus e, kayak gitu. Abis itu, apa, setelah baku dapa juga orangnya sangat menyenangkan, kayak gitu. Oke. Dan, apa namanya, dan apa yang bikin beta tuh tertarik tuh, karena dia memang pertama kali datang langsung dia oke gitu, kayak gitu. Oke, maksudnya, padahal Darly ni kan juga kan profilnya juga bagus to, maksudnya Darly ni terkenal lah, dia tuh humble sih, tapi de tuh terkenal kayak gitu. Dia bener ya, tenar padahal ya. Kalau bicara soal, apa namanya, keterlibatan di AMP ini, maksudnya banya orang juga, beta tamang-tamang bahkan yang kayak beta su ajak-ajak, tapi kayak iya, iya, seng, seng, nah kayak gitu. Darly tu kayak langsung iya, kayak gitu. Dan memang dia cukup, apa namanya, beta rasa satu frekuensi lah deng beta yang gini soal katong project ini, kayak gitu. Betul, betul, betul. Kayak gitu. Beta mo tanya sih Darly, maksudnya kayak gitu. Kayak soal apa, su apa, maksudnya menyadari ada bakat bagitu to, lalu kayak, "Ih, coba kalau beta ada manajer bagitu." Itu macam, itu titik itu kayak stuck ka bagemana? Maksudnya kayak rasa mandek bagitu ka? Dan maksudnya kayak rasa kayak mo ada manajer tuh urgent seng gitu, maksudnya kayak penting ka seng par Darly? Kalau maksudnya Darly pengen, beta kayak bicara bla, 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 pengen mengejar mimpi itu seng, kayak jadi penyanyi bagitu. Aduh, ini pertanyaan berat. Yang pro nih, yang pro gitu kan, ada manajer, ada semua itu. Bener, bener, itu penting sekali. Iya, betul. Dan kamu sendiri kayak itu tuh urgent nggak? Iya, soalnya memang AMP ini tu akang punya latar belakang tu itu, Darly, kayak gitu, kayak banya orang yang berbakat, lalu abis itu ya bakatnya tu seng maksimal kayak gitu. Jadi memang beta mo bikin ini tu jadi kayak tadi, kayak buka jalan lah kayak gitu. Baik. Untuk orang tu kayak bisa, apa namanya, kayak, maksudnya beta jua kan bermusik tu su cukup lama kayak gitu, kayak beta liat banya orang jago main musik, jago nyanyi, lalu Abis itu dong memilih jalan yang lain kayak gitu. Nah, maksudnya beta rasa sayang saja sih, karena maksudnya bakat tuh kan ada maksudnya, kayak Tuhan kasih di katong hidup gitu to, kayak gitu. Itu sa sih. Darli, maksudnya bagemana? Kayak mimpi par jadi apa, kayak serius di musik tuh masih ada ka seng? Serius, Kaka, kalo beta nih, kalo ditanya serius ya, beta bisa kasi pertanyaan bale. Iya, dong serius deng beta seng? Gitu. Asik, e. Asik. Begitu. Jadi, tamang-tamang, jadi yang di frame ni cuma tiga orang, tapi yang di blakang ni laki-laki paling banya. Dan samua abis, Darli bilang tadi tu kayak ada yang badiri. Ada yang badiri, Kak. Karena gini, Kaka, dari dolo tu beta kayak, sudah kalo ada panggilan, maju, maju. Oke. Dari skolah, kayak, "Darli, nanti pokoknya katong latihan par ini." Sudah, nyanyi, nyanyi. Oke. Tapi kalau kamu lihat sendiri, kamu lihat kota Ambon sekarang, tempat kamu tinggal, dengan hobi yang kamu pengen capai, kamu pengen ada di titik yang tadi kamu bilang ada manajer, ada semua. Di Ambon sendiri mumpuni nggak untuk ada yang kamu butuhin gitu menurut kamu belakangan ini deh? Untuk jadi penyanyi yang prof, untuk bisa nasional kah, go internasional kah, lewat hobi kamu, kamu sendiri ngelihatnya ada nggak sih di Ambon punya peluang gitu kalau kamu di Ambon? Atau kamu musti pergi juga nih, gua kayaknya musti ke Jakarta? Sejujurnya. Iya, harus jujur. Sejujurnya. Harus jujur. Sejujurnya. Memang, sebelumnya memang di sini banyak penyanyi yang luar-luar biasa, ya. Makanya kenapa tuh Ambon dapat itu, Ambon City of Music itu toh. Oke. Tapi yang beta liat, ini dari kacamata anak muda, asik. Ya, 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 setuju. Atau mungkin kayaknya beta sendiri, atau seng tau, mungkin banyak orang juga berpikir kayak beta juga. Banyak penyanyi, tapi kasihannya dong seng bisa berkembang. Kayak nanti, mohon maaf. Ya. Kayak nanti orang bilang panas-panas tai ayam gitu. Iya, betul. Itu Kaka setuju seng e? Setuju lah. Jadi kayak nanti tiba-tiba nyanyi, abis itu kalo seng ada event, sudah hilang. Betul. Katong kaya kalah di to deng daerah-daerah laeng, padahal sebenarnya yang contohnya di Jogja aja tuh, bayangkan. Iya, betul, betul. Dong seng dapa itu, tapi dong kaya lebih aktif dibandingkan katong. Iya, betul. Nah, mungkin par beta itu kekurangannya adalah katong seng ada wadah. Oke. Wadah yang benar-benar konsisten begitu. Jadi konsisten, Kak Bob. Konsisten seng? Iya. Dan itu berkelanjutan ka seng? Iya, betul, betul. Itu. Oke. Beta butuh wadah yang memang konsisten, bahasanya gitu kali. Butuh wadah yang konsisten, butuh event-event tentang musik yang terus berkelanjutan gitu kan. Iya, jangan kayak apa, muncul hilang, terbit tenggelam, terbit tenggelam. Oke, wah, konsisten penting deh. Kalo gitu beta mo nyambung di situ tuh, Kak Bob. Yep. Tadi tuh sebenarnya beta belum, waktu itu beta kayak tanya Darli, beta tuh tanya mo terlibat seng, kayak gitu tuh, beta su jelasin panjang lebar hari itu tuh, pokoknya sampe berbusa-busa tuh beta, terusnya Darli langsung bilang iya, kayak gitu tuh, lalu kayak beta kayak seng ada apa, feedback ka apa gitu. Sekarang beta mo tanya nih, kenapa Darli mau ikut kayak gitu? Iya, serius, beta tanya. Oh, iya, itu penting loh. Betul, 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 betul. Penting loh itu. Oh kah? Beta seng sempat jelaskan hari itu kah? Betul, betul. Darli cuman bilang iya sa. Iya, langsung, kalo seng salah Darli sempat salto belakang waktu itu. Oh, mungkin kayaknya itu adalah jawaban doa, makanya ketika Kaka langsung berhadapan deng beta, beta langsung bilang iya gitu. Oh, iya. Wih. Sih, memang sebelumnya, sekalian cerita. Jawaban doa, ya. Iyo, memang sebelumnya tuh kayak beta tuh ada bilang kata, Tuhan, beta tuh pengen, apa namanya, coba ada orang yang ngorbit beta. Oh, iya, iya. Siap. Kayak pengen kayak ada, apa, beta tuh pengen itulah. Ada yang jadi, pokoknya lingkungan yang benar-benar mendukung beta pung passion, iya. Sesederhana itu ternyata alasannya. Iya. Kayak gitu. Walaupun sederhana, tapi suka dibilang ulang-ulang gitu. Iya sih. Makanya waktu Kaka bilang tuh langsung kayak, "Hi, ko bisa? Ko kayak, ko ini yang beta ada bilang-bilang akang." Iya. Kebetulan karena waktu itu kuliah sambil nunggu kerja juga. Iya. Jadi kayak kosong, jadi beta tuh pikiran tuh bercabang-cabang. Iya, iya. Sempat pikir itu juga. Seng ada pertimbangan-pertimbangan apa gitu? Soalnya maksudnya bukan off the record, maksudnya beta seng mo bilang lah sapa to, maksudnya ada beberapa beta tamang-tamang juga yang beta kanal dekat, yang beta rasa, wah, kayaknya, karena memang AMP nih tujuannya tuh memang untuk kayak tadi Darli bilang jadi wadah kayak par katong step up katong punya game lah, maksudnya dari musisi yang katong cuman bisa, maksudnya sampe di level tertentu, beta pengen katong kaya naik level gitu, musisi di Ambon. Jadi memang beta tuh beberapa kali beta bicara hal yang sama, yang beta bicara ke Darli, ke beberapa beta tamang juga, dan memang ya kayak tadi beta bilang tuh banyak yang iya, iya, seng, seng, mungkin banyak pertimbangan kayak gitu. Makanya pas beta bilang Darli yang profilnya bagus bagini, lalu ternyata langsung mau iya gitu, beta kayak, ih, apa e, kayak gitu, maksudnya faktor apa kayak gitu. Tapi memang kalo soal jawaban doa tuh, memang berat, seng bisa itulah, seng bisa debatkan akang. Jawaban doa dan memang juga Kaka menjelaskan, beta sudah bisa mengerti to. Iya, kayak gitu. Kaka jelaskan banyak itu, beta langsung kayak, "Oh, iya sudah." Jadi memang tertarik sekali untuk sama-sama dengan kita. Iya, yang penting dari Kaka dong kan serius juga to. Serius. Sudah sampe serius, nggak lihat nih, satu batalion kayak begini, kurang serius apa kamu? Iya, kayak gitu. Perempuan sendiri di sini. Kayak gitu, oke. Seru, seru, seru. Iya, iya. Lalu, lalu, lalu? Memang dibutuhin ya, urgent menurut beta akhirnya sekarang. Kebutuhan dari semua, mungkin orang-orang yang kayak Darli, orang-orang yang suka nyanyi, orang-orang yang punya potensi kayak Darli itu memang butuh diwadahi, butuh banget dipikirin untuk bisa konsisten ada dan bisa masuk ke ranah-ranah entah itu online atau apa pun itu yang ada gitu kan. Itu memang butuh banget serius. Nah, makanya AMP juga salah satunya adalah jadi wadah untuk bikin tadi yang Dave bilang itu adalah supaya setiap kita bisa, teman-teman yang suka hobi nyanyi, bahkan juga cipta lagu, itu bisa naik kelas gitu. Iya. Betul. Dan itu juga kan bukan berdampak untuk penyanyi saja, to? Yes. Betul. Betul. Kaya yang tadi kaka bilang, orang yang punya hobi, walaupun memang dong seng bisa nyanyi, dong punya bakat dalam tulis lagu, itu juga bisa, to, membantu dong. Darli paling paham beta pung maksud e. Betul. Keren, ya. Gila, ya. Kayanya dari 10 lagu, Darli harus menyanyi delapan lagu. Delapan lagu di situ semua Darli. Tapi seru sih, maksudnya, dan memang fun fact tuh, orang pertama yang beta deketin buat album ini tuh memang Darli, kaya gitu. Oke. Jadi yang memang dan langsung satu kali datang, beta pikir, "Wih, kayanya bakal banyak tanya-tanya, bakal banyak, maksudnya, iya, bakal banyak pertimbangan." Ternyata langsung dan sampe skarang kaya datang podcast jua bersedia gitu-gitu. Maksudnya, beta tuh paling percaya diri deng project ini kaya gitu. Cuma maksudnya, yang bikin beta agak, apa e, berat tuh itu, maksudnya kaya banyak respons dari orang-orang yang, tamang-tamang yang beta mau katong kolaborasi, dan ya kaya gitu, maksudnya ya, seng-seng itu tuh, kaya gitu. Dan memang semoga, apa namanya, katong seng akan mengecewakan Darli lah, kaya gitu. Maksudnya karna memang beta, kaya beta bilang di podcast yang sebelumnya, beta mau yang 10 lagu ini memang 10-10-nya tuh jadi kaya gitu, dan artis-artisnya juga semua kaya berkelanjutan kaya gitu, seng cuman kaya project yang apa, maksudnya kalo katong mo identifikasi samua proyek musik yang di Ambon kan akang cuma sampe di rekaman kaya gitu, lalu bikin video klip, lalu kaya akang pung promosi jua kaya seadanya begitu, kaya katong posting langsung satu circle saja yang posting kaya gitu, lalu abis itu abis kaya gitu. Nanti di AMP tuh katong tuh bukan cuma beta sandiri, Darli, kaya gitu, ada beta, ada juga yang akang tim yang urus akang pung promosi digital kaya gitu-gitu. Dan beta rasa kayanya, makanya katong juga penting kaya bicara skarang nih, pertanyaan berikutnya nih, ekspektasi. Wow. Darli nih, maksudnya ekspektasi deng AMP nih apa kaya gitu. Maksudnya, karna beta tuh slalu bicara deng tim tuh, beta seng mau ini tuh project yang sekedar-sekedar begitu, kaya katong biking, lalu akang pung ada dapa uang kaya gitu, lalu sudah selesai, lalu abis itu ulang lagi kaya rutinitas yang seng ada impact kaya gitu. Maksudnya Darli pung ekspektasi apa gitu par project ini? Supaya itu jadi masukan juga par beta. Oh, oke. Jadi ekspektasi beta, iya, beta bicara ekspektasi langsung beta inga iklan. Oh, iya, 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 iya. Saat ekspektasi tidak sesuai realita. Kopi punya banyak rasa untuk harimu, asik. Iya, masuk dong. Ayo, gabung, gabung. Iyo, tapi, aduh. Ekspektasi apa, Darli? Aduh, Ka, kalo tanya ekspektasi tuh, jujur saja, beta tuh kaya, bagemana e? Seng mo terlalu banya ekspektasi sebenarnya, karna takutnya kaya tadi, iklan tadi. Iya. Tadi beta bilang tuh. Betul. Takutnya seng sesuai realita to, apa yang katong harapkan, seng sama gitu. Gitu. Tapi yang mau, yang apa, menjadi masukan to, dari beta ke kaka dong, ya semoga kaka punya project ini nih akang seng timbul tenggelam, benar-benar kaka serius, to. Serius bukan berarti apa, serius yang kaya ini, tapi kaka bisa benar-benar memfokuskan kaka punya project ini supaya jang akang cuman stuck di sini. Siap. Akang, apa namanya, bisa berjalan terus, iya, berkelanjutan, dan beta harap semoga project ini tuh bukan hanya cuman par beta saja. Iya, iya. Jangan, apa, dampaknya bukan cuman par beta saja, tapi bagemana kaka dong harus berusaha supaya dong di Ambon, bahkan, iya, dong bisa lebih tau dengan project ini, karna, iya, teman-teman yang dong ikut sayembara kaya itu, jujur sa beta baru liat akang punya postingan, beta seng tau itu banyak yang tau atau seng. Kalo kaka memang benar-benar ada niat to untuk project ini lebih besar lagi, tolong kaka dong push untuk hal tersebut. Siap, siap. Oke, keren tuh. Makin push lah. Pokoknya konsisten itu penting. Siap. Gitu. Iya, untuk hal banyak, usaha juga kaya gitu e. Siap, siap, siap. Katong mo usaha apa pun itu. Siap. Yang walaupun kecil-kecil, tapi kalo katong biking ulang-ulang, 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 to, memang seng samua tuh akang akan naik tarus bagitu. Ada naik, ada turun. Tapi kalo katong konsisten, ya semua akan, orang akan tau, tetap orang akan tau dan Darli bicara ada yang di belakang, terbaik, terbaik. Terbaik. Ya, intinya konsisten itu perlu, yang penting kaka dong benar-benar serius saja. Iya. Kalo ditanya beta serius, ya beta serius, dari kaka dong serius ka seng, gitu. Siap. Oke. Gitu. Serius banget nih sampai bawa Darli ke sini tuh, kita serius abis. Aduh, sudah beta bicara banyak, guys. Dong kayanya sudah bosan. Enggak lah. Enggak lah. Ya, memang penting sekali untuk apa yang tadi Darli bilang ya, itu terjadi. Nah, kita juga memang butuh di-support dari semua kalangan untuk hal tersebut, gitu, untuk hal tersebut. Dan apa yang Darli barusan bilang, kita akan semaksimal mungkin untuk bikin hal tersebut, karena mimpi kami pun membuat mimpi Darli barusan tuh tercapai, maksudnya. Iya, betul. Yang kita pengen tuh adalah apa yang tadi Darli harapkan, gitu, kayak ada wadah, ada industri yang aktif di sini, gitu, gitu. Nah, dan track yang benar untuk setiap teman-teman yang baru, yang suka nyanyi, dia bisa terpromo, bahkan nasional, bisa internasional, mereka bisa dikenal di khalayak umum yang lebih luas selain Ambon, gitu. Nah, itu yang jadi kerinduan kita dan yang kayak teman-teman yang suka nyanyi, mereka bisa hidup dari potensi mereka sendiri gitu. Itu memang kerinduan kita dan itu yang jadi mimpi kita. Makanya AMP adalah, Amboina Music Project adalah cikal bakal dari mimpi, satu step yang kita mau buat gitu ya. Jadi industri gitu. Dari industri. Betul. Jadi industri, iya. Itu jadi pilot project untuk kita bisa lihat mampu nggak kita ada di tahap itu, Gitu. Iya, Kaka, tadi pas Kaka bilang industri tuh langsung beta kayak kepikir, memang industri musik tuh kayak identik dengan kota mana tuh? Iya, betul. Kota metro. Iya, makanya kasihan juga tuh, bahkan katong di sini, ini gudangnya loh, kenapa katong harus ke sana? Betul. Nah, mau jadi besar, katong harus dari yang kecil dulu, tapi harus konsisten e. Iya, iya. Itu saran beta sih, Kakak. Setuju, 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 setuju. Wah, keren banget nih. Dev. Bagaimana, Mister Bob? Gini, Dev. Apa ya? Sebagai aman, aman. Aman, aman, aman. Dari tadi tinggal sisi mana yang bagus? Sudah, kamu cantik. Kamu cantik, sudah. Bukan beta sa, pasti samua parampuan juga, bukan semua sih, mungkin banyak parampuan begitu. Dari tadi gini-gini terus nih. Oke, oke. Bagaimana, Kak Bob? Dev, lihat apa yang udah jadi masukannya Darli. Siap. Kita udah tahu persis apa yang expect-nya Darli tentang apa yang akan terjadi di AMP. Kira-kira lu sendiri bakal bilang apa sih buat temen-temen yang lagi nonton lah? Di AMP ini nih, pertama itu memang, di beta punya, apa namanya, desain project lah, yang beta kasih ke beberapa orang tuh, beta tuh tulis satu tagline di setelah judul, beta langsung bikin tuh, kesejahteraan musisi tuh dimulai dari sini, kayak gitu. Oke. Jadi karena itu, maksudnya karena beta rasa kayak soal Darli bilang kayak tadi, kalo Darli expect ka katong tim tuh konsisten untuk akan terus jalan, menurut beta dari sisi musisi juga, dong musti ada pemasukan juga, kayak gitu. Betul. Kalo macam misalnya kayak katong, karena beta kan kayak beta su bilang ke minggu lalu tuh, Kak Bob, kayak beta su dari 2004 beta maeng musik kayak gitu. Paling banyak band bubar, paling banyak penyanyi yang stop nyanyi karena pada akhirnya tuh memang musik tuh seng bisa menghidupi dong, kayak gitu, kayak gitu. Kayak gitu, akan ada masa kayak dong rasa, "Wah, beta musti dapa uang nih dari musik. Kalo beta seng dapa uang, kayaknya beta stop aja, beta pi karja di tambang aja lah," kayak gitu-gitu tuh, maksudnya kayak gitu, maksudnya, atau karja laeng kayak gitu. Jadi maksudnya beta rasa penting untuk dari beta juga di AMP tuh memastikan bahwa samua yang terlibat tuh dapa uang, intinya kayak gitu. Kayak gitu. Jadi maksudnya, karena memang pada akhirnya kayak banyak musisi, banyak seniman tuh kayak idealis kayak gitu, merasa uang tuh sesuatu yang sabar dolo lah, katong yang penting berkarya dolo kayak gitu. Tapi maksudnya par beta, katong penting juga untuk katong bicara bahwa kalo katong berkarya, katong tuh musti tau nih katong dapa benefit secara finansial tuh dari situ. Benar. Kalo cuman kayak katong cuman, maksudnya beta seng ini ya, beta setuju, maksudnya bukang memancing perdebatan, tapi beta rasa beta kayak kurang suka deng orang kayak ajak-ajak orang kayak biking event, lalu terima kasih, kayak gitu-gitu. Maksudnya tuh kayak gitu. Beta tuh rasa penting tuh kayak katong tuh diapresiasi secara finansial kayak gitu. Finansial, betul. Kayak gitu. Maksudnya kayak cuman kayak, apa, collab, maksudnya itu bagus juga kayak collab-collab, lalu kayak katong exposure lah namanya, kayak semakin terkenal, tapi pada akhirnya tuh kalo kayak tarus seng ada uang juga, susah juga kayak gitu. Betul. Kayak katong kayak bikin produksi-produksi kayak gini, kayak kalo seng kayak videographer, seng bayar, terima kasih. Diulang lagi, nanti kita jelek lagi nih videonya nih. Kayak, "Oh iya, sorry, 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 sorry." Kayak gitu, maksudnya pada akhirnya juga samua akan, "Alah, katong biking apa kayak gini," kayak gitu. Iya, kayak gitu. Maksudnya kalo Kak Bob bilang masukan, beta tuh paling memastikan tuh kayak soal project ini nih, ada uangnya ka seng, kayak gitu. Betul. Kayak gitu. Seng usah kayak par katong par AMP lah kayak gitu. Maksudnya, yang penting tuh par semua teman-teman yang terlibat gitu ya. Kayak gitu. Jadi nanti, kenapa beta selalu, kayak beta sempat bilang par Darli waktu itu, kayak katong tuh akan kelolakan tuh samua transparan kayak gitu. Betul. Kayak pembagiannya juga katong bilang dari awal proporsinya berapa banding berapa kayak gitu. Karena memang pada akhirnya tuh apa namanya, kayak gitu, di Ambon tuh selalu kayak gitu, banyak orang laeng makang laeng, kayak gitu to. Kayak gitu, makanya beta bicara ini skali supaya kalo beta biking salah, silakan serang to, maksudnya kayak gitu, beta bilang, maksudnya kayak gitu. Nilai-nilai yang beta pegang tuh transparan, kayak gitu, dan maksudnya, benefits ke ekonomi ke para musisi dan tamang-tamang pencipta lagu nih harus dijamin kayak gitu. Oke. Makanya ada sistem royalti, seng ada beli putus kayak gitu. Betul. Iya. Kayak gitu, sayembara lagu, kalo sayembara lagu yang laeng kayak hadiah pertama dapa 5 juta, 10 juta, kayak gitu. Kalo ini nih, lalu selesai, lalu kadang-kadang beta seng suka dari lomba cipta lagu tuh kayak, apa, hak cipta tuh jadi pemilik, kayak banyak tuh kayak gitu, macam kayak katong ikut lomba, hak cipta jadi milik pihak yang membuat lomba kayak gitu. Maksudnya par beta seng bisa kayak gitu lah, maksudnya kayak gitu. Jadi maksudnya katong bikin tuh ini proper kayak gitu. Jadi AMP tuh katong bikin samua proper. Jadi kalo ada yang seng proper, tamang-tamang bisa langsung kritik katong sa di sini, terbuka kayak gitu. Wow, keren banget ya. Memang nggak menutup kemungkinan ya, semua kita butuh banget, tepuk tangan, tepuk tangan semua. Gilbert, tepuk tangan, ya, bagus sekali. Nah, karena memang, yang beta berpikir, cukup dalam lah. Ya. Kalau memang kita nggak bisa push, percuma dengan tagline Ambon City of Music itu, kalau kesejahteraan, no comment. Iya, iya, oke, oke. Kalau kesejahteraan, gue mesti ngomong lah, kalau kesejahteraan teman-teman seniman juga nggak bisa di apa, maksudnya di-support. Iya. Kalau mereka juga nggak punya ruang untuk bisa menghasilkan reward, entah itu keuangan lah ya bahasanya, dari setiap potensi yang mereka punya gitu. Karena dielu-elukan di panggung, tapi kalau istri ngomel di rumah juga bahaya tuh. Iya, bahaya, betul, bahaya. Betul. Semua kreativitas tumpul langsung. Tumpul langsung. Tumpul. Tumpul, tapi par labe gitar maso dalam. Nggak ada gitu kan. Itu real, real, real. Gitar tapa banting gitu. Real, real, real. Nah, itu hal-hal yang terjadi. Nah, mimpi itu yang pengen banget direalisasikan sehingga teman-teman akhirnya bisa banget menghasilkan lewat semua potensi dan hobi yang mereka punya gitu. Harusnya memang kayak gitu kan. Iya. Kita bekerja di tempat yang memang kita hobi banget dan kita suka banget. Siap. Dan kita gampang sekali menghasilkan sebenarnya. Iya. Apalagi Pastor Bobby kan pasti ingat cerita soal talenta tuh. Kok pakai apalagi itu? Kok pakai apalagi sih itu? Oke lah. Gak, maksudnya talenta tuh kan kayak bukan sesuatu yang kayak kita dapat terus kayak, karena beta jadi logat. Kalo katong dapa lalu, maksudnya katong bisa anggap akang biasa-biasa saja to? Iya, karena ada pertanggungjawaban, betul to? Kayak gitu. Iya, betul. Pada akhirnya kalo katong cuma dapa satu, lalu katong bawa bale satu, betul, ancor tuh. Betul. Ada dua yang penting di, weh, barang pastor sih lu panggil-panggil. Jadi ada dua hal penting menurut saya di kekristenan yang untuk dikelola. Pertama, alam yang mesti dikelola. Yang kedua adalah apa yang ditaruh di dalam diri. Iya. Gitu. Dua hal itu penting sekali. Dan itu yang nanti diminta pertanggungjawaban kan ceritanya. Iya. Betul. Yang pertama talenta yang kita punya, yang kedua adalah alam yang Tuhan kasih buat kita, kita kelola atau enggak. Iya. Dua hal itu yang paling penting. Nah, salah satunya yang tadi Dev bilang. Menyala. Gitu. Menyala, abangku. Oke. Yeay. Oke. Siap. Darlen. Darlen. Darli. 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 Maaf, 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 Darli Lekatompessy. Kalau Instagram, kalau salah huruf nanti salah. Oh, iya, iya, iya. Darli. Salah. Kamu sendiri dengan AMP, apa yang kamu mau kasih tahu juga buat teman-teman di luar sana yang nonton kita? Di luar sana. Iya. Ada pesan apa saja? Iya. Buat teman-teman yang punya bakat, terkhususnya di bidang musik, nyanyi, tulis lagu, jangan dong kacil hati karena memang mungkin dong belum melihat ada peluang di sini. Tapi dong tetap kembangkan karena bersyukurnya, puji Tuhan sekali, puji Tuhan, alhamdulillah. Oke. Ternyata sudah ada AMP, yep, Amboina Music Project. Ya. Jadi, teman-teman dong yang mungkin nonton ini, lalu dong ada kenal teman-teman lagi yang, apa namanya, ada bakat itu, tolong kasih tahu. Siap. Kasih tahu supaya mungkin dong bisa collab juga dengan katong. Oh, iya. Sorry, Darli. Iya. Sekalian, maksudnya, jadi sebenarnya tu kalo tamang-tamang yang mo tulis lagu, yang mo perform, akang tu sebenarnya seng abis di ini kaya gitu. Katong akang terus lanjut. Jadi kalo tamang-tamang ada lagu atau mo ada punya kerinduan untuk perform, pengen punya karir di musik, bisa kontak katong karna proyek ini akang terus berkelanjutan kaya gitu. Setuju. Oh, jadi tarbuka e? Terbuka untuk siapa saja kayak gitu. Betul. Iya. Gitu. Untuk siapa saja yang mau. Iya. Siapa saja. Dan serius, e? Seng ada batasan umur, ya, musti serius kaya gitu. Maksudnya musti seriusnya tu serius komit lah kaya gitu. Gitu. Komit, benar-benar. Bukan kaya serius yang kaya di muka gini. Ose lai. Iya, komit, komit, oke. Oke, kita komit untuk hal tersebut. Supaya podcast lucu to. Oke. Nah, thank you. Ada lagi yang kamu mau sampein? Itu saja sih, Kaka. Oke. Siap. Oke. Kayaknya Darli harus kita undang lagi ya. Harus, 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 harus. Kira-kira ada 28 episode lagi ya. Betul. Oh, 28 episode. Gitu. Oke, nah, teman-teman semua yang lagi nonton kita hari ini, kamu yang ada di Ambon, yang kamu punya bakat, semua hal yang seputar musik, entah itu penyanyi, entah kamu pemain musik, iya, entah kamu penulis lagu, yuk gabung sama-sama di Amboina Music Project. Darli adalah salah satu dari talent yang akan sama-sama bareng-bareng kita di project kali ini gitu. Dan berharap semua teman-teman bisa sama-sama untuk bisa yuk kita push di volume 1, beta sendiri bilang gitu, kalau akan jadi pilot project hal ini. Makanya yuk kita push sampai kasih meledak. Kasih meledak dia gitu, menyala abangku. Sampai benar-benar akhirnya kita sendiri bisa lihat kalau kita ternyata bisa bikin peluang untuk jadi industri besar di Kota Ambon ini. Amin. Amin. Oke, thank you, Darli, udah sama-sama bareng kita di podcast kali ini. Thank you, Darli. Iya, terima kasih banyak. Sama-sama, Kak Bobby, Kak Dev. Dan teman-teman semua, sip, thank you. Dan teman-teman kali ini, semua di mana pun berada, kita akan balik lagi di AMP Update selanjutnya di volume 3. Nantikan kita lagi bareng Bobby, Dev Rampisela, dan Darli Lekatompessy. See you di AMP Update selanjutnya. See you. Bye. Masih model biking bagini lah sih. See you, see you, see you. Gitu. Oke. Thank you, siap.